Kun attend kurise, moikhan ke gift karne, etu taste koribo karne sob manu ke nia di ase. Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji bishi important awareness, especially Mon citizen manu khan janibo karne, etu khobor dibo karne, khushi khobor ekta aro bishi madad pabole khobor ekta dibo karne yate ahi ase de koina janai di ase. Moi kote ase koile, etia moikhan dikhibo pari ase, Konyak Tea Products koi kena, Tizit jaga de etu ekta khuli kena ase. Etu jaga para bishi time de public khan opor de madad kuri kena, tahan la hat aha to dikhi na ase. For example, last year, eye camp koi kena, suku bimar hua manu khan sob de yate free checkup ekta loise. And more than 66 manu ke operation loise. Spectacle dia to more than 100 manu ke dia moikhan khobor dibo pari ase. Aro yate aha jua laga kuntu hospital de jai ase, etu jaga de bi bishi manu free ba yate fooding lodging khan tak bi etu factory through pra public khan te offer kora dikhibo pari ase. Aji bishi dangor good news ekta moikhan opor te ahi ase ki, especially etia bimar manu khan, moi birai thaki na, moi explain kora moi jani ase, dukh pa toh moi dikhi ase patient khan la opor te. Etu bishi wish kuri thaka toh aji Konyak Tea Products tai khan laga factory la side pra offer ekta dia moikhan khobor hunibo pari ase ki, ambulance free service ekta yate Mon district te ki etu karne etu laga ambulance ta khan etu service to aji open kuri dibole ase, opening ceremony of ambulance etu la program ekta lobole ase. Details ta khan laga concept and everything moikhan eki logor te sabole try kuribo aru kinika loi jabo etu khan sob details to tai khan ke kotha kuri kena hi tai khan la program te sai kena eki logor te hunibo de koina janai di ase. Ending tak saise koile moikhan khobor details to pabo paribo. So let us enjoy this very program. Almighty God for giving us this beautiful time. Before we start today's program, let me highlight Konyak Tea Products flag off ceremony of ambulance service for humanity, date 18th September 2024, time 10:30 a.m. Venue, KTP campus, Sansa Village, Tizit. Guest of honor, Joy Lohe, ADC, Tizit. Chairperson, Napo Konyak. Order of program, one. Etia ami khan etu program loa tu ami khan para bishi parise, ami khan para bishi kuribo parise, etu photani line te ami khan para show kuribo karne etu kora nohoi. Hoile bi ami khan etu factory shuru kora tu ami public karne, Konyak karne koi kena ami khan program starting enaka. Construction start nokora age parai, Konyak karne koi kena ami khan discuss korise. Discuss kori kena naam tu ki Konyak Tea Products hobo de koi kena etu naam di kena. Just khan ami March para construction start kora 2023 de. Enaka start kora tu ami complete hoise October 14 de. October 14 de inauguration di kena aji etu October hua nai, ek saal pura hua nai. Etu majo te ami khan laga dukh dikhi kena ami laga partner, ami laga boss, Kamal Chalan para program ekta kuri kena tai yate eye camp ekta rakhise. Etu time te bi bishi manu ahi kena check up kurise, 500 plus manu ahi kena. Aru bishi manu operation kuri kena success hoi kena etia chuku tu bhal hoi kena ase. Etu ke sob manu khushi pabo pare koina bhabna kuri ase. Ami khan bi bishi etu kam kuri kena ekta Isor ke bi thanks dise, ekta successful hua nimite. Aji bi ami khan la manu accident hoile, serious bemar hoile, delivery case hoile ambulance nai. Humai kena, bohi kena auto te jabo, to rasta te kiman dukh pai. Iman serious accident manu thakile bi, etu manu ke ami khan ambulance na thaki na auto te uthai kena loi jai ase. Nomoribole laga accident manu bi mori kena aji tak ami khan dukh pai kena ase. Etu nimite bishi dangor ase, ekdam VVIP gari ase koina nohoi hoile bi, ami khan laga rasta laga level te ekta ambulance loi kena ase. Etu purely public service karne ase. Ami khan kini kena NGO hath te dile kenaka hobo koina bi discuss kuri saise. Aru ami khan administration ke ponchai dile kenaka hobo koina bi ami khan discuss kurise. Hoile bi etu care kuribo karne driver laga problem tai khan ke hobo. Aru gari service karne tai khan ke dukh pabo. Ami khan para gari loi kena kile manu ke dukh di thakibo? Sob service ami khan kuri dibo koi kena driver bi ami khan service kuri dibo, gari bia hoile bi ami khan service kuribo. Ena kuri na program ekta yate he station kuri kena rakhibo koi na decide kurise. Etu tu nidia nohoi, di kena upai na thaki na service karne diktar hua karne yate station rakhibo. Kun jaga te bimar hobo, kun jaga te serious dukh pabo, etu khan karne ami service dibo. Aru etu service te only tel karne tu, petrol karne apni khan nijor side para petrol dalibole olabo. Etu karne Sonari etu majo te kiman tel khabo, Dibrugarh etu majo te kiman tel khabo, aru yate para Dimapur jaile kiman tel khabo, ami khan ekta assessment ekta olai kena etu tu apni khan expensive karne etu he hobo. Tetia hoile ki ami khan ekta ekta ke modot thakile, ekta ekta ke push up kurile, mane ekta ke age jabole dile, ami khan laga society laga, ami khan Tizit laga, ami khan Konyak bi backward ase koi thaka tu, ami khan age jabo paribo. Khali aji etu program hi nohoi. Etu para bishi dangor plan khan, program khan, ami khan sob para rakhibo lage, ami bi rakhi ase. Etia medical karne bi ekta plan tu kuri na rakhi ase. Hoile bi etia construction tu shuru koribo para nai. Pura confirm hobo na para karne olop etia starting kora nai. Ami khan sob manu pray kuri thakile etu khan tu ami khan karne ek din success hobo koina akha ekta ase. We'll proceed on to the next program. Program number 3, speech, bracket 1, Sri Wangdun Konyak, President, KU, Tizit Unit, bracket 2, Sri Kamal Jala, Director, KTP. You may take the time one after the other. Itu notun factory pra amar Tizit public nimite, for the welfare of our public, ki ki kam kuri kena ahise, sob aji tak through amar Tizit KU, Tizit Civil Society laga shuru kuri kena aha laga thakise. Last year, eneka gorom thaka time te ekta June mahina te free eye camp in collaboration with Jorhat Lion Club kuri kena bi ekta organize kuri kena ahise. Tate bishi bhag manu tu etia treatment loi kena bhal hoi kena report officially ama KU office te submit kuri kena bi ase. Aru aji bi itu chari kena ekdam service for humanity, itu tu ama civil society bishi dangor kotha ekta ase. Service for humanity. Itu service tu ami khan tu upor wala he dibole para laga ekta thakise. Hoile bi kowa nisina aji for the second time ama Konyak Tea Products pra last free eye camp ama entire Tizit public logote di kena ahise. Aru aji bi yate ambulance ekta, agete ama, tai ami khan laga KU laga advisor bi ase, aru KTP laga director bi ase. Etu dibo koi kena ami tu ama Tizit area, north to south, east to west, entire Tizit area laga public behalf te ami KTP laga director, the family members, the staff, entire Tizit area laga public nam te apni khan logote ami thank you so much koi kena ami etu janai di ase. Ami khan laga modot, etu laga issue te ami khan gotei, apni khan laga KTP laga piche te amar civil society ase koi kena apni khan logote bi etu janai di ase. Both the directors, the family members of Konyak Tea Products. May God bless you all. Thank you. Last mahina laga kotha, ami laga ekta JCB driver ase, tai laga maiki tu pregnant asile, aru 10 mahina cross korise. Taike rati matise, dusra din operation lobo lage tai. To koise, moi koise, "Kihot loi pelai jabi morning te?" Kole, "Auto te loi kena jabo." 10 mahina par hoise, auto te nile rasta te delivery hobole ase, gari loi pelai jabo. Yat to gari nai, bhara kori kena dusra gari nibo lagibo, ambulance nai. To taike moi jabole dise, kokai apai ke phone korise, "Kokai, yate ambulance tu besi necessity ase." Tai tu phone te yes korise, thik ase, kokai decision lo. Aru etu hisab te decision loise. Aru second day morning te ambulance kina hoise. Tai laga chokra, moi laga chokra jai kena dealer te 3-4 hours bohi ase. Pura check up kori kena ambulance tu loi ahise. To yate factory khula dina apai kokai logote kotha hoisile. Je ami laga business tu only ami laga pocket bhorabole nohoi kena, apuni laga jati nimite bi kiba kibi kori thakibo lagibo. Aru etu hisab te first step eye camp hoise. Aru aji ami yate pohila, mane second step health laga etu hoise. Aru para tak jiman paribo public service tu hoi thakibo, humanity service hoi thakibo. Apuni khan cooperation tu moi lagibo. Aru God has given wealth and position and power to enjoy them. This is the gift of God. Kawang, yala kudu mayang pai pai cham se, halo yong haya, hari mo na chao na ma, hayang halo tang so jang, kawang na pa ni mangoi mangoi, te cham te kung ya ha mai ding lak chine se, Na ni mo ya mana tam si. Amen. Moi laga short speech toh yate khotom korise. Thank you. Flag off, guest of honor, now I give time to our SCO, sir. Both the directors of FP Products, Sri Abhay Gujar and Sri Kamal Sadan, for this novel initiative. And I thank you for this honor and privilege to flag off this ambulance. So I welcome now, excuse me, Tizit, do hereby flag off this ambulance in the service of people, in the service of humanity on this day, the 18th September 2024. So guys, program beshi bhal bhal khotom korise, aro apni khan opor te program te mic te kotha kora time te ekdam clear para nahunile koina apni khan ke olop kunuba important points apni khan ke eneka aru repeat kuri di ase. Si ambulance to aji kuntu flag off kuri di ase, itu la ambulance to itu ase. To apni khan opor te bitor te kini ase, bahar te kini ase, itu dikhai dibo. Aru itu laga mane fully free service ekta ase koi ase. Entire Mon district karne, especially Mon citizen manu khan, yate Tizit Namsa te thaka manu khan, bishi dukh pai kena, kunba assist nakura manu khan opor te madad kuro karne to, etia sir duita para koa hisab te, kunba sponsor kuri di ase, takhan para koa hisab te etu hunibo pari ase. Aru ekta takhan age te information, takhan speech te bi etu koa hunibole pari ase ki, etu to tel to niche para thalibo, tel to niche para thali kena, yate driver laga tam hobi, gari sari biya hoise koile bi, kot kot jaga te apni khan pongji le bi, etu sob to, etu kuntu Konyak Tea Products etu laga factory khan para hi pura sponsor kuri di ase koina etu janai di ase. Etu tu sob Mon citizen manu khan karne bishi good news ekta ase. Etu laga kam tu moikhan appreciate kuri lage koina etu bi janai di ase. Aro last time bi yate age te moi intro part te koi dia nisna eye camp koina thakise koi ase. Bishi manu laga suku operation loi kena etu bhal kuri dise aro spectacle sob manu ke needs hua manu khan ke bhag kora aro etu kot kot jaga te loi jai ase, etu bi tahan la side para sponsor kuri kena tahan para donate kuri dia etu hunibo pari ase. Etu karne apni khan opor te gari olop dikhai dibo, cameraman te olop kobo, yate likhi ase ambulance service for humanity, etu likhi ase aro opor te Konyak Tea Products koi olop round dikha toh jani ase apni khan etu toh kiba laga ase, signal ekta ase. So we are going to move up right now. Bitor te etia khulibo napare, fully AC ase koi ase etu. So etu bitor te moikhan bira manu khan bi aram para yate birabo paribo, patient khan bi mane safe para khulibo parise koile. Come on, cameraman olop dikhai dibo. Bitor side te dikhise koile toh eneka moja ekta ase, yate bisna cameraman ke dikhai di ase, etu bisna ase, yate patient khan toh yate khomai kena loi jai na serious hua manu khan toh. Aru yate box ekta, etu toh I think first aid khan laga ase naki, cameraman dikhi ase na etu yate. Etu box ekta dikhibo pari ase. Patient te bimar hua manu ke yate moi bi ene ekbar uthi sabo video bona nam te. Just say, ene la type te bohi kena ta manu khan toh ene jabo, khoma, patient toh yate khomabole ase. So it's too good, aru AC la ase, light khan pura ena fitting kuri kena ase de koina viewers khan opor te janai di ase. So I would like to thanks Konyak Tea Products, etu laga factory, kun kun family khan ase, apni khan ke thanks janai di ase. Everyone, aji program, etu la program te kun attend kurise, moikhan ke gift karne, etu taste kuribo karne, sob manu ke nia di ase. Chukri ekta toh Konyak manu ekta attire lagai kena etu dikhibole pari ase, eman sundor ekta ase. Aru bitor te moikhan dikhise koile 250 rupees ase etu. 1 kg ase na, etu kiman ase? Adha kg ase, half kg ase koi ase. So etu toh adha kg hobo, etu ke 250 loi ase. Apni khan bi etu taste kuribo pare de, koina viewers khan opor te janai di ase. Aru apni khan ke easy hobo karne moi contact number toh, tai khan sir khan para kuntu contact number di ase, etu contact number toh description te or screen te paste kuri di ase. Kunuba needs ase, kunuba madad na kuri kena manu life jabole jaga te hoi jai ase, etu karne apni khan madad mangise koile toh bishi dangor assist kura aru kunuba life save kura, etu tai khan laga kam ekta para moikhan ke etu pongjibole moikhan hope kuribo koina janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.